بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таала макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин инсанлардан, мусулманлардан лап да сыйлы умматдан этип яратгъан саялы. Дагъы да Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизин этгенлерден саялы оьзюню динини гьайын этеген. Бугюнгю дарсыбыз, Аллагь буюрса, болажакъ фикъгьиден, шариатдан. Фикъгьи деп айтагъан зат, биз англайгъан тилде айтсакъ, уллу алимлер, имам Шафии, имам Абу Гьанифа йимик ва башгъа тюрлю уллу алимлер, мужтагьид даражагъа деп айтагъан, лап да уллу даража алимлени, шо даражагъа етишген алимлер Къурандан, гьадисден, ижмаъ, къыяс деп айтагъан затлардан, шолардан гьукмулар чыгъаргъан затгъа биз айтабыз фикъгьи деп. Биз оьзюбюзню ихтиярыбыз ёкъ Къурандан, гьадисден гьукму чыгъармагъа. Гьали бир масъала чыкъды, мен Къурангъа къарайым, шу ярайму, ярамайму деп бизге ярамай айтмагъа. Неге тюгюлсе, биз о даражагъа етишмегенбиз. Биз бу Къуран аятны билемисек, башгъа гьадисни билмейбиз. Биз бу Къуран аятдагъы бир сёзню бир маънасын билемисек, башгъа маъналарын билмейбиз. О саялы бизге ярамай. Шу уллу алимлер, шу Къурангъа да, гьадисге де къарап, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны яшавуна къарап, о бар гьар тийишли далиллеге къарап чыгъаргъан гьукмулагъа айта фикъгьи деп айтып. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам фикъгьини сыйлылыгъыны гьакъында айта: «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфакъкъигьу фиддин». Кимге Аллагьу Таала яхшылыкъ сюйсе, Аллагьу Таала шо адамны динде фикъгьини билеген этежек дей, динде англавлу этежек дей, шариатны билеген этежек дей. Фикъгьини охумакъны гьукмусу борчдур. Фикъгьини, шариатны билмеге бар адам борч. Гьали бизге намаз этмеге борчму? Намазны гьакъын билмеге бизге борч. Ораза тутма борчму? Оразаны гьакъын билмеге бизге борч. Бирев къатын алдымы? Къатын эрни яшавуну гьакъын билмеге борч. Биревге яш тувдуму? Яш ман байлавлу затланы билмеге борч. Бирев савдюгер юрютеми? Савдюгерни билмеге борч. Бирев гьавгъа барамы? Гьавну гьакъын билмеге борч. Ай, гьасили, адам не яшав этемиса, яшавну не затгъа ёлугъамса, шо гьар затны гьакъын билмеге шо адамгъа борч бола. Шо оьзю гиреген затны. Ярайму, ярамайму деп. Биз охужакъ китап, оьзюне айта Матну Аби Шужаъ. Матну Аби Шужаъ. Шо китапны охужакъбыз, Аллагь буюрса. Бу китап оьзю савлай дюньяда белгили болгъан китап Шафии мазгьабны юрютегенлени арасында. Кёп мадрасаларда, Шафии мазгьабдан бар мадрасаларда охулагъан биринчи китап деп айтса ярай. Бу китапны язгъан Къади Шигьабул Милла ва Дин Абу Тайиб Абу Шужаъ, Агьмад ибн Гьусейн. Оьзюню аты Агьмад болгъан, Гьусейнни уланы. Оьзюню прозвищесин къоя, ат берилген аты Абу Шужаъ болгъан. Абу Шужаъ оьзю 160 йыл яшагъан. 160 йыл яшагъан. Ону бу китапдан къайры дагъы китабы белгили болмагъан. Ону гьакъындан кёп зат да белгили тюгюл алимлени. Неге десе, алда яшагъан алимлер, о яшагъан заманда кёп белгили алимлер болгъан. Оьзю 433 йылда тувгъан. Аз зат бармыса да муну гьакъындан белгили. Муну гьакъындан белгили затлар бек уллу затлар. Муну гьакъындан айта, оьзю алим болгъан, бек уллу алим болгъан, бек гючлю кюйде динни юрюте болгъан, постоянно, даим ибадат ман турагъан адам болгъан. Оьзюню заманында савлай дюньягъа оьзюню илмусу булан белгили болгъан, оьзюню ибадаты булан. Муну бир хасияты болгъан. Уьюнден чыгъагъан заманда бу уьюнден чыкъмай болгъан, намаз къылмай туруп, оьзю нечакъы боламса Къуран да охумай туруп. Ва дагъы да бу дин ман байлавлу масъалаларда бу бир затгъа да къарамай болгъан, биревню айыбына да къарамай болгъан. Шо айтма тарыкъ ерде айтма тарыкъ зат айтагъан шолай хасияты да болгъан. Абу Шужаъ рагьматуллагьи алайгьи оьзю 40 йыл, 40 йыл Басрада мадрасада дарс берген, имам Шафии мазгьабыны фикъгьи дарслар берген. Сонг, 40 йыл онда дарс бергенден сонг, Мадинагъа къайтгъан. Мадинада не иш юрютген? Гьали къарагъыз, 40 йыл мадрасада, уллу мадрасада дарс берген. Бу уже савлай дюньяда алим деп айтып авторитетный. Бу сюйген буса, гьатта Мадинада сюйген бир къади болуп болады, бир муаллим болуп болады. Буса не этди? كان يكنس المسجد الشريف. Межитни сибиреген адам болуп ишлеген. Межитни ичине халчалар яягъан адам болуп ишлеген. Межитни ичиндеги, алда лампочкалар болмагъан, шу свечалар, лампалар, шу затлагъа къарайгъан адам болуп ишлеген оьлгенчеге. Оьлгенчеге. Шонча заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам межитине, равзасына къуллукъ эте туруп яшап гетген. Оьзю Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны межитини ягъына, Бакъи къабурланы ягъына гёмюлген. Сонг гьали муну гьакъындан айта. Мен о вакъти бек ажайып болгъан зат бу адамны яшавуна, муна шу ери. Бу алда айтылып гетгени, 160 йыл яшагъан, 160 йыл. Шу 160 йыл яшагъан заманда бир саны аврумай болгъан. Гёзлери гёрмей, къулакълары эшитмей, тавушу тайып, юрюме къыйын болуп, аякълары авуртуп, ол бир заты да болмагъан муну. Сонг бугъар сорагъан: «Булай оьмюрюнгде, булай яшынг нечик юрютесен оьзюнг?» — деп. Бу бек уллу сёзлер айтгъан. «ما عصيت الله بعضو منها، فلما حفظتها في الصغر عن معاصي الله حفظها الله في الكبر». Мен оьзюмню санларымны бири мана гюнагь этмегенмен деген. Мен гиччиден тутуп санларымны гюнагьлардан сакъладым. Мен уллу болгъанда Аллагь мени санларыма савлукъ берип сакълагъан деп айтгъан. Шолай бек гючлю жавап берген, шолай бек гючлю оьзюн тутгъан адам болгъан Абу Шужаъ, рагьматуллагьи алайгьи. Муну гьакъындан уллу алимлер айтгъан, гьали муну китабы, айтдыкъ чы, савлай дюньяда яйылгъан. Имам Нававиники де шолай, савлай дюньяда яйылгъан. Китаплары, алимлени китаплары яйылмакъ, савлай уммат къабул этмек не затны англата? О англата, Аллагьу Таала шу адамны юрегине ихлас гёрген, таза ният гёрген ва шу китапланы сакълама да сакълагъан, алимлени, мутаалимлени арасына яйылгъан. Бек аз мутаалим адам бар дей. Бек аз мутаалим адам бар бизин заманда да. Шу китапны охуп тюгюл эсе, яда охугъан, яда гёнгюнден уьйренген, яда дарс алгъан, яда дарс салгъан. Кёп уллу алимлер бу китапгъа кёп шаргь язгъан. Муна гьали мени алдымдагъы китап Фатгьул Къарибул Мужиб деп айтагъан китап, Абу Шужаъгъа шаргь. Бу китапгъа язылгъан да шаргь, огъар язылгъан дагъы да шаргь бар. Огъар гьашият деп айта. Бизин мазгьабда бек белгили болгъан китап гьашият имам Бажури. Имам Бажурини гьашияты бар бу китапгъа язылгъан. Сонг башгъа тюрлю китаплар бар, бу китапдан алып язылгъан. Шо англата шу китап бек сыйлы китап экенни. Имам Абу Шужаъ язгъан, рагьматуллагьи алайгьи. Къарагъыз, алим болмакъ нечик уллу затдыр. Нече йыл, почти 1000 йыл артда яшагъан адам, шонча йылны узагъын муну китапларын охуп тургъан, муну китапларын, башгъа китаплар язгъан, муну китапларын охуп адамлар динни тюз юрютмеге уьйретген, бары шонча зувап шо адамгъа болуп тура. Алим болмакъ нечик уллу затдыр. Аллагьу Таала бизин барыбызны шолай алимлерден этсин. Адам, айтыла чы, оьлгенден сонг, гьадисде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, уьч затдан къайры къалгъан бары зат токътажакъ дей. Шо бир заты, علم ينتفع به. Оьзюнден сонг къоюп гетген илму, оьзюнден пайда алагъан. Бек уллу зат. Адам биревню охутмакъ, бир китап язмакъ, бирев сен себепли тюз ёлгъа тюшмек бек уллу зат. О саялы биз барыбыз да къаст этме тарыкъбыз Аллагьны ёлуна чакъырмагъа, биревню бир затгъа уьйретмеге.